Ah, mes qu'ètz aquiu! Mes ne demoretz pas plantats! Sabietz, entratz! Entratz! E ben, planvienguts en la carnisseria tradicionau familiau de Lemòtges. Atau, ah, quiet. E que presenti lo frair Jean-Pierre. Voilà. Pas tròp la mina de familha, manca lo peu, mes qu'ei un carnissèr de tria, que i a la cunhada Janeta. Ah, Janeta. Qu'ei un drin prosejaira, mes qu'ei valenta coma duas. Ah, atau, ací tot qu'ei a la mòda vielha, a la cheminèia, qui serveish autant entau cauhatge com tà la preparacion de las saucissas, deus patès, de las tripas de castanha, o deus famós petit ventre, qu'ei la recèpta d'ací, son pès d'anhèth cueits en la pança de la bèstia. Un delici. Voilà. Que voletz anar véder en lòc mei? Sabietz. Aquiu, n'ei pas estruçat, qu'ei lo rambalh, eh, perdon, eh. Desencusatz-me, allez. Sabietz, sabietz. Aquiu, qu'aperam aquò la peladèra. Ah, on tuam las bèstias, on copam la carn e tot aquò, ah. La peladèra que disem aquò, nosauts. Voilà. E ben, quan parlam de carnisseria tradicionau, que disem apèrs tradicionaus. Voilà. Çò qui ne hè pas empach a un tribalh de prumèra bora. Voilà. Voilà, que n'i a aquiu, n'i a aquiu tanben, voilà. La balança, de segur. Voilà. Voilà, los apèrs tradicionaus. E aquiu, la mair e lo pair, lo pair au tribalh. Voilà. Ai, aquiu tanben. Hètz ençà, qu'èm ací en lo solèr, qu'ei aquiu que viu la familha, voilà, e qui lotjam a còps los gafets, la hemna, la petita darrèra, voilà, la familhòta. Ne te picas pas, mamà, que son jornalistas. Ah, ok, shorda com un topin. E ben, ah, que pe'n pòdi muishar causas, aquiu qu'ei lo graèr. On hèm secar las pèths, e après que i averé, perqué pas, la saladora, l'endret on apielam lo hen tanben, mes bon, là desencusatz-me, qu'avem tribalh, donc qu'ei acabat o qué, que hèm? Eh? Ah, e, s'i a monde qui espian l'emission, que'us poderatz díser que sus las 52 maisons bastidas au sègle XIIIau dedicadas a la carnisseria a Lemòtges, e ben, hè, qu'èm nosauts los darrèrs ubèrts. Òp! Anem!